Iyo iyaka. Minenla wokiselelavo, porque mahiku ene ala ntikwa, simana pirinreka ntikwa. Kachopwe, simana charu. Ndiki hine kimkwese rathuwelaka, rathuwelaka keno otakhwani kamureye. Iyaka. Akacha reserva vahareera ovira mmuyaka wo. Mwarowa ophariwa mwene wo. Hi vanenla va anamwane mekinyo hala nohaya, anamwane hanatataya, anamwane hanatanyaya, anamwane pahi. Mekinyo mwihe, anamwane mwarowa mwene. Hoti. Hoti, mama. Miyo mwanaka. Nto, hiyo ni narwaka orara, khutoro orara. Narwaka nimphanya ikomfusa, khutoro orara, narwaka nimphanya ikomfusa. Tithaseni. Aja papinyu nyo oreserva unuru, reserva nini wa teri kivawo. Nyu papa, nyuwo, papa. Papa, nyuwo. Anaka, muhiwa kive. Ashwala kacha reserva njawo, anona ipathai sa uwo. Mafishi ka rwaka rewa, kirikita, miki mikona, pinta. Ndio, kwa vile kwa roho. Mone ngwelo pinta, pinta. Pinta minta, chule chiyelo. Anamwane ala ratia naro, kaya ratia naro, ni nyawe, hayi. Papa mayaka kwa havo. Hi va oxikola nnisoma. Nta makaterno, nikaphwanya hayi, opariki moyo waka wo wateri. Ele pariki wokhala nani, ele la papa hiyo nani wirene. Lele kampala hamna mukhure. Ipoto hi mukhura. Hi mukhura, papa, hini humpe xikola. Xikola. Hini humpe xikola. Lele lava. Alô, Moisinho? Alô, Moisinho? Sim, sim, chefe. Já vira aqui. Missão de serviço. Agora mesmo. Yeah. Hoje vocês vão trabalhar no LIS. Chama todos os fiscais entrarem no LIS. Sim, para irem fazer patrulha lá. Ok? Obrigado. Estamos juntos, né? Sim, sim. Obrigado. Fiscais? Fazer uma noção como no LIS está sendo invadido por furtivos. Agora eu quero bater naquela mentalidade sem barulho, sem nada. Vamos ver controlar isso. Está percebido? Sim, senhor. Vate vaiyaka ovinya ovinya nthana, mpakha tolelo vave nocelorwa. Yale kahaka tata hiyela. Anamwane mikinyo wiheno khanere. Ovinya nthana wofukela mpakha tolelo vave hihule. Miyo echu hiha miyo vale kahiloca. Kinamwikivelaka vavale vava, ni murima munkikivela. Masi echutani hiha. Nenle nthana lelo nakona natheliwa mpakha tolelo vave hihule. Vinyu harulo, vinyu vinya nthana, mpakha tolelo vava vinyu harulo. Nenle nanthana, mpakha. Nenle nanthana. Wani kwa khali puro ka thanna mo. Niyo manelo utano. Kinya wene yawe hayi nto nenla ni ka anaka. Apapinyu ari nela ukhana orwawo. Kangona msakuli aphariwe oreserva. Ana msakuli. Ana msakuli yale. Yale hari ni kuseri ai. Mimi bakada ephariwe chiri phari. Ya aka. Kiyarera mikuserio puhiwa puhiwa. Mama ngomwe wima ilo lihoro kelekhala mwaurya vini esele. Ai nakata yoro woro ono reserva uhina rwawo. Ino watendiwawo. Anaka nnaronga, nakwaya papinyu. Miyo kihorwa. Aiya, kataphariwa oreserva wo. Oreserva wo. Hawana anamwane mimi, kwa werenda. Nto muna chule sela. Kachuna wi kathoriwe moto, othoni hako. Nahamano wofeya kamano pele meno chihamani mwiyere morwa. Ani morwa. Hawa na anamwane. Animorwa, mwane. Animorwa wo. Animorwa. Nakola kani kala 50. Papa, hika oxikola hinasoma. Yana vana eruha, ekhopiri. Nto muninga. Mala mikehere ko sa papinyu muninga kola. Nto mombonya. Mala mikehere ko sa papinyu. Muninga kola. Kilelo, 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 himutembuse. Wora ela muthu ahikhala na papa we. Olikhala kwakho. Alikophariwa iye anamukohanne wona iye. Nitu na ihako. Naphariwa iye. Namukachaira, namukachaira, namukachaira. Ai. Yelela munonanyu yola muchu yola munonanyu volai. Nana animorwa. Animorwa. Nana nera onera kiha. Animorwa. Animorwa. Male. Manamwane mikohale nano nenlo xikola. Male. Aya animorwa. Vano ntonda. Achamuka mumatareka. Olipa munya muchikopili era. Mukinya 2500. Para yanyu ro mukinya 2500. Ehirule nto wakuva onyani. Korwa tenu kusa yaka nyawo. Vano nla kinonya musisi. Munavekhela mpacha akelo akelo shile akele wanna. Akelo pepani, akelo hiwa pepani. Akelo pepani takela. Ola maphiyo wani. Munaiphelela mpacha olakelaya. Mpacha olakelaya. Então ola mokiwerele kinanano. Kile maphiyo wane. Ola maphiyo wane. Munathonyela mpacha olaro akelaya. Moiva. Photi yanu yeyo kinanano. Kiriya murima ni mukithukumela churiya. Uni mukithukumela murima. Echana uni wateriwa okhala wi nihina yawo. Nave Yesu muni mumela yawo. Apa wantaiya. Mano, murowe. Hina oya ni mikovi. Ha? Ekovi, hina oya. Hina hano rowa waya ya. Ero yero tani no. Ki ya ya mpu hakatala hivi. Ari. Maya, eni, ona ve, era kariyana. Achumure mwanaye. Ni ayo khuliyela masi utakhalomela vava, yo akhwaniha vava pahi. Yo akhwaniha vava. Ane mutara. No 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 wacha wawe ola. Asimenle. Ela ela ni mwakhwaniha lesa etishela ante. Ni mwakhwaniha etishela mpaka sese. Mpaka vava wakhwaniha etishela thanu vava. Ola ti wakhapa. Awe phara. Ola ti wakhapa. Khapa ntekanyana. Ahale na hahiyolelo. Mamashi. Ela nromo wa wo fábrica, vanapholo wa wo fábrica. Elela no ni wowara woni vanraho. Ni vanraho sivili. Lakini ntenda kapa. Koti woni wama. Owarupa iho? Ntama wewe wena ohanrula. Nyawani, nalo nseliha athu. Nakuve sontherekelelo hisiye. Papa wene. Ekahuwa mananano. Yepuli aho. Amen, ni yakuve evurure kahi. Mumu mukwa wohola. Ula, vantani mukusento certeza. Ati ela kwaka va munera vo. Nenda heriya mawahu. Ora heri wa tiwa heno. Mukhale vava munona, hina akelo mwini, hina akelo phola. Niphiyahu, nikwacha. Nikwachahu, ntathaka sempre ni mivele sahu hisa munona, ni vava wi nera ipisele muhisuwente. Eka? Nipaha munyaka sera mwahumu. Nanto nruha, nipaha vava hoi. Munani we. Nto nenla, nenla vanihihayi. Nimpweha mpasiya mmu. Navinyana pweha mpasiya mmu. Navinyana nto nimutherekelela. Munawona nenla vani mulimphari. Etherekelele. Hoi mukwaka. Nenla vanto natherekela okhale mekhani, mekhani, mekhani. Wiwa khala mekhani hiha. Ni yano ane sinnatale, wume, orerele, nenla munkusani achu. Owa munakusa necha tahechu. Onse vakitule wokusa. Nenla nto onaiwa hiha wa hoi mukwaka. Nenla nto hiva ni hiha, nimutherekela, natherekela, nrowe nto napwehe vale secador vahu, natale, wume, nsuwa nimpiha ruma, novakokhuwala. Nimveiha vo hoi mukwaka. Nave ihavo, katika nihela mpishelani, nela nrowa wapwehiwa, empele yo fábrica. Masi nivale nenla, para wi kihuse thipwene yowo, mi kihinamukusa, porque hivo kwani, nimukusa, nimphola napeya, nrowa naichela vantakhara thani. Para wi nto kihuse thipwene yowo, kere haya kwaka. Kere mowa, kere mowa. Kere mora kiya mo. Masi tata kiya mo kinimuhusa thipwene yowo. Okhweya ho. Kiriya munani we. Athiyana kwaka okhopela iwe munniiwa wiiwa iwe owani hinakusa. Nela thipu ola nera othiyana kwaka va. Iwe munnichuna ohusera thipu yola. Kireru okhopela favor no ohusera thipu yola nera kwaka va ninkirera othiveleya. Nakuvihe mpuwanle ni hirongwe. Epula tho wako vava nne. Wakhalela tempo ya mekhulu. Epula. Wanchiha. Omwarimwari sana. Mpaka omwari awo wakuve umetho. Iye wanchiha owo. Nenle, nenle nto ino ophwanya witishela sese vava. Eholela vava. Ava ene niphwanya witishela thanu. Muneranyu vava? Kaka orava ka. Oravo. Oravo kamwaka nenla nto. Wakini mathopo kuti ai ai. Kamwaka wiru porque kahaka ni moro nimukinu va. Nyuwo oravo khonaki wahinya. Ari va. Oravo hinya ha mamya munwipa sana. Ha? Oravo nenla nana muhali shi mweranyuwo. Hoi. Malte yani? Nani? Nenla muhapahula echu, o malte ya muhapahula echu. Wow. Nenla ichu mweranyu malte ya tene nenla nihinrwaka ni ichu sawa aruwaka wi nipwehe mwini mumu. Naphwanya nahathanu vale khwiye. Yo. Si. Muhapahula na. Pepo sha. Enta na muraka wa wa. Muraka va niphwanya na ino wacharo. Khwiye. Ha? Nenla hinya kinere hinya, nenla to iwe chene na programa o iwe. Ko nenle mukusa iseni. Ela kiposakela. Ekolomeya. Ela ntse ni chani ekolomeya? Ekolomeya. Vano nto muhiye va. Mweyenlanyu omorola. Munakicharamiva. Murwenno narwa nole oleleni mwini mumu. Masi kochelekaka kishini kuwele. Mweyo mi kinimolelani. Chani mwaive. Mwaive. Muru mwangu mkompilikani. Mchito mweranyu hitinde. Ai, vakimunnona ho. Kinnona. Ala mesa. Onya mooto ekonomiya tela. Ekonomiya yele khala imala. Male kini morwa. Ulu mwa muna mwakaha. Forma sa ola onruhwa na teknika. Sim. Opai. Ya, eno formar hiiva. Isaika sheni morwa. Elemo ha enthumwa 7000. Mala yao. Ya. Enta munnona nchukunlelo ha. Ya. Irimpa seisa iriva. Seisa nto orimo sera. Echu nichaniwa sera. Nto oravo waviraka ha onona ukhela echiri mpuwamu. Sera yowo. Sera yowo oninkhela oravo onathuwela. Nto tono orwaya orwa ovolowa mpuwamu. Wavolowa mpuwamu, khunimwaakiwa pahi okuseriwa katana. Kama nkanyu mweranyu nela moro. Naye kiiniwe hiha. Nta iniwerya equipamento. Kate kinikala nto lenlo. Nto ninyu nto muhuserya nto. Rwakaru anchukhule erimpe moha. Enaweha moto okelelayamo oravoli. Eya, waya muhihale. Anne wechana akunya. Athinene arummetho. Mashefene tanorwa. Erwe nto wavuliwemo. Munnikhala ni mphurelo. Erilo ohikhala okusa moro munapaha. Munele ilapo. Alopwana, miva miva kophweleyani. Wela moro vale ukilume omeese oravo onimukiluma oruchi othene okupa vale para moro welani. Onimukiluma oravo, kinala wi kisalihe. Nto miyo para wike kiphanye. Masi ethene vanyu wecha mekhinyu. Na mekhaiye nahimwaka nipo wona ichu. Eya. Masi kiyatike mekaka inya kihinyo kisu ati nkipanyihe mpuro yowo. Kiyaphwanya hayinkha utesini wekolomeya. Ila kinitino kikhaleno. Munimphwanyavo echu. Nla nnalela miyo alela teknika. Omelo 8 horas porque ninnithukumana okomite. Mwarwe mukhale weiwe. Hitho nnimwalela wi alopwana ala ari a favor. Eya. Bashamiye iwe. Ani morwa. Nika hine wi thesa kimochwe kiwoke miyo kophwela. Ininka muisururele ba. Ani morwa. Perika. Ya. Tabe papa mwere iha. Mito ko thamala. Omelo muhochele. Muchari wa mteko. Naro pancha, naro pancha, naro pancha. Bizinyu. Naro pancha okomite. Bizinyu, naro pancha. Acho mutana. Asi chuto. Bom dia, simai. Bom dia. Auseliwa. Bakhani amanyeni. Iyo noseliwa. Mulela waye. Woye. Komiteti Mulela waye. Woye. Kola mawa osulu. Osulu, osulu, osulu waya. Ana osulu. Osulu, osulu, osulu waya. Miyo lelo vava kinolaleryaka na sipapa na simai. Kinolela nwichwese muneranyu ise. Kamwini muwonanya onamphwachiwa. Ephaliwe, epanake namaya, heise mwikho kasinrerela. Nenne yalamakiwe eyo kateya vale, mokhala ni mphurelo. Nari. Nenne ikhopiri hesakhumihave munyana mukule vale, seisa chini ipake echichiri rwewo ohoe. Nenne wonaya anamuthiya kure. Ya ohaka oravo vale, eri kimwelela, eri phareliwa, eri naleliwa. Nenne vale yari haka isitari chumela voni. Haka isitari. Nenne hanonkale anonka. Anonka. Athiyana nwonanyu vava, ni nyankasana saya, ni miyalo saya, ni ipinselo saya, ni mwalo haya, erule va epumvale pholo waya ole ruhenserekela. Yaserekelelaya orowa yatala. Hihale okhala wa mphurelo khiwavo. Kophola ni makhuchu eno hikhanleke sementi, yolo ni mwima kusu, kusu, kusu ni makhuchu orowe mkusi, orowa tanya matapatha. Yolo ni pa, ni meresere, kon meresere. Nto minyo ele vava nsuwele wi owa otherekela, olo ohiya vale onnikhala ni mphurelo. Nlavano kinihiya na mpina. Kani halane emali haka olocha wu. Anampino osulu! Osulu! Anampino osulu! Osulu! Anampino osulu! Osulu! Anampino osulu! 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 Osulu waya. Kirimi yompina. É verdade. Erekulatu aka ela yothene. Kachuna wi kihone mulopwana kunse moro, ayaka ni mwini. Anamwane yariwa nahe khamthuwele, ekhechi khathuwele, ori mwaha wa moro. Moro wacha echu nipahulaya. Nto mi kiri rekule kaiwa, asekretari ole okilela. Kinachuna wi achu aka animalela ophepani. Emalaka mwaha wepariki. Nto kachuna wi ovinya olelo, mpaka oferenti, nikhaleno mikhalelo. Tena zopholowa. Owa ole wapwehiwa ntapathanelana na mukuchu, nopithela. Lenlo ikhalewo. Mpina mazulu! Mpina mazulu!